Ripengrang, dalde an·tangni video-ko de tarijaenga. Indiba, anga an·tangba ua maibaniko social media-niko nikemina bilongen ia ga·su nikjok. Bilongen su·uk nikjok nike. Una iako anga na·simangna angni page-ni gita anga na·simangna mesokatna am·enga ne. Bilongen angade ga·su nikjok, na·simangba ga·su niknaba donga. Dalde angade video tarija, an·tangaridi golporangde. Indiba, ua maibaniko nikani gitasa, bilongen ga·su nikani gimin angade iakosa dalde sokatna am·enga ne. Namnikode like ka·rimbo, comment ka·rimbo na·simangba, angade namnike nikjok, mo. Nikjokma, indakgipa bisa ga·sua mo. Talent ong·a bilongen. Ia dakgipa bisarangna bilongen kusi ong·chaka. Indiba, ia bisani chrokna ma·gipa manan ka·na ong·a, iko ha·uija, mo. Iarangko ni kusi ong·e rona ni tarie roatenga ne, ripengrang. Bye bye.